अरे पीरिया, कईं उतार कीदी थने, दवा लाखी दी के रे। हाल तो माके तो टंकिया ने दवा का पत्ता ही कोनी हाल तो ने। अरे प्रभुदा, सोयाबीन का पत्ता देखी लो, बारे बारे वैया जा रिया वैया मारे। अभी सोयाबीन में दवा लाखवा जी कदी लाखवा काओ? पापा, मु भी, देवो नी पीरिया दादाजी की पिचकारी, मु भी दवा छांटूंगा। ए सोरा, ये कोई पिचकारी है कई, दवा या तो इल्ली की है। वणी पीरिया ती पूछी ले, वणी की आत्मा जाण रही है कि पिचकारी सले कितरो रियो। ये कोई काम होवे कई? मु तो लूंगा पिचकारी, मु तो मालम कोनी, मु तो लूंगा। का रे सोरा, अबार कई होरी आई गी कई, पिचकारी सलावे ने पिचकारी सावे थारे जो। दवा सांटवा टेम चाली रे है, बगले हट जा, दवा पड़ी जा थारे ऊपर, इल्ली की दवा जेर है। अरे प्रभुदा, थाकी ने ई सोरा की बात खत्म हुई है तो मारे ती बात कर लो। फिर मु खोटी वई रो, दवा सांटू ने आगे बढ़ूं। अरे हाँ, हाँ, देखियो मानस काम वारो। माके खेत है ना, माके मी दवाया सांटता रहेगा। थोड़ी बात ही कर ले। अबार लाई ने दो, मु तो पीरिया दादाजी की पिचकारी। सोरा, तू बंद वई जा, दो सार पड़ी जा रे। हैं, पीरिया री पिचकारी सावे ना तो। बड़ा ज्यादा जोर आई रो ने। ती नी दो नी तो मु तो मां बाई ती लूंगा पिचकारी, घर जाई रो मु तो। अरे जा कोनी, अति दरप कड़े बताई रो। काओ प्रभुदा, थाई खेतां थान दवा लाखी कई लिगी, लाखो नी, टेम तो जाई री काओ ने। लाखा रे लाखा, अरे टेम ही नी मिल रियो, पाणी पड़ी रो, उगाड़ देखी लाखू। अरे अबार तो चौमासो चाल रियो है, पाणी तो पड़तो मिलतो रहेगा। तो खाली 2 घंटा दवा रई गी नी सोयाबीन पे, तो इल्ली नाम सिद्धि होई जा सब। लाखो थी तो, जो अबार उगाड़ चाल री है, को फायदो उठाओ। दवा तो लाखा दे, मु सिरो का 8 दिन बाद शुरू करूंगा लाखणी। का, 8 दिन बाद के मोरत है कई? मु नी लाखू बिरिया अबार दवा। मारे एरे मेरे सभी खेता वारन दवा लाखी दी है। तो वणा खेता में जो गैस बणेगा ना दवा की, वण ती मारे खेत में इल्ली मर जाएगा। 8 दिन बाद थाके गैस खत्म होएगा, इल्ली की, ने सबके यहाँ पड़ेगा वा तो। तो पसे मु लाखूंगा तो मारे खेत में लंबा टाइम तक इल्ली नी पड़ेगा। हाँ। का प्रभुदा, दूसरा की दवा के भरोसे रिया तो कटे थाके सोयाबीन सब साफ वई जा। कटे एक ही पत्तो नी बंच सकता है सोयाबीन के। अरे पीरिया, इल्ली थोड़ी मालूम है कि मन दवा लाखी। वा तो थारे खेत में खागा ना, मारे मेरे खेत में खागा ना, मारे आगे खेत में खागा। तो मारे मालूम पड़ेगा कि सब रेडी दवा है, तो वा तो कहीं जावे, वहीं रहेगा उनके एक ही जगह। अरे प्रभुदा, थी जाओ यार, मु काम करवा दो, दवा लाखवा दो। थाके यहाँ तो इल्ली नी पड़े, पर मारे यहाँ तो मालूम है इल्ली है कि यहाँ सोयाबीन हुए, यहाँ खाई जा।